Aduh. Aduh. Susahnya cari mangga. Aduh. Mana itu manggaku? Aduh. Aduh. Ada mungkin masuki semut ini mataku. Aduh. Kayak mau hujan. Ya. Adedeh. Kenapa dapat ka lagi celaka? Aduh. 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 Jenggo. Aduh. Aduh. Jenggo. Jenggo. Aduh. Jenggo. Ih, kenapa ko? Ada masuki semut mataku, Jenggo. Ada masuki semut mataku. Kenapa? Bangun dulu, bangun dulu, bangun dulu. Aduh, Jenggo. Aduh, kenapa, Jenggo. Kenapa? Usahakan ka dulu, Jenggo. Kenapa mata? Ada masuki semut, Jenggo. Dari mana memang ko kah? Cepat ko, Jenggo. Dari mana ko? Dari mengintip ini, ya? Tidak, Jenggo, tidak, Jenggo. Obati dulu, Jenggo. Siapa nanti? Kau panggil-panggil ka kalau mau ko mengintip? Ada, Jenggo. Tiup, ya, cepat, bagaimana caranya? Tiup ki. Tiup ki. Apa sih nu makan, Jenggo? Bukan, sorry, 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 sorry. Bagaimana cara ku tiup? Pakai bajunu, bajunu. Aduh. Kodong, cepat, cepat. Aduh. Aduh, Jenggo, ambil ko air, Jenggo. Deh, sudah ko kapang makan bete, Jenggo? Tunggu ma nah. Ada kurasa itu anu obat mataku. Tunggu dulu. Cepat ko, Jenggo. Iya, iya, tunggu. Ya Allah. Aduh. Ini mungkin obat tetes matanya Jenggo. Aduh. Alhamdulillah. Aduh. Aduh. Kenapa hitam penglihatanku? Kenapa tidak ada kulihat apa-apa ini? Ih, lengket mataku. Jenggo. Jenggo. Mana ko, Jenggo? Tunggu, Bunga, tunggu, Bunga, tunggu. Tunggu. Jenggo. Ini, ini, ada mi ku dapat anu. Jenggo, kenapa tidak bisa buka mataku, Jenggo? Kenapa? Kenapa ini, Jenggo? Itu obat tetes matamu ku pakai. Astaga. Apa, Jenggo? Lem ini. Hah? Lem ini ku bawakan ko. Kenapa simpan ko lem sembarangan? Kau iya, kenapa sembarang nu pakai, tidak bilang-bilang? Astaga, Jenggo, bagaimana nasibku? Jadi, gimana mi? Ih, mati mi. Ele, kau sembarang. Jenggo, bagaimana nasibku ini, Jenggo? Tunggu dulu, ku telepon Lebu dulu. Cepat ko, Jenggo. Tunggu, tunggu, tunggu. Aduh, Jenggo. Kau sembarang tong nu pakai. Aduh. Halo? Lebu? Oh, di mana ko, Lebu? Ada jako di rumah? Oh, ke sini sai ko dulu, ndak tahu kenapa ini Bunga. Aduh. Oh, ada masuk di matanya, baru na pakai lem, lemku na pakai. Cepat ko. Aduh. Iya, ku tunggu ko nah. Aduh. Usahakan. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Usahakan ka sembuh, Jenggo. Foto dulu deh, bikin status. Aduh, tegamu, Jenggo. Astagfirullah. Kenapa ko, Bunga? Jenggo. Kenapa ini? Masa lem anu na pakai, lem ini na pakai di matanya, bukan? Padahal ada obat mata. Be. Lebu, bahaya nah. Ada kemarin temanku toh, pakai, ndak sengaja tong sama na kasih lem matana. Jadi bagaimana? Ih, masuk ki rumah sakit, ka butai. Ih. Setelah masuk, 19 detik kemudian. 19 detik kemudian. 19 detik? Iya. Kenapa? Mati. Ih, mati, Bunga. Jangan ko dulu. Lebu. Iya. Jadi gimana? Usahakan, Lebu, sembuh, Lebu. Usahakan. Jadi? Jadi dibawa ke mana? Rumah sakit? Bawa mi dulu puskesmas kah? Iya, iya. Uangmu dulu nah. Iya. Ndak bawa ka dompet. Iya, biar, biar, biar. Mana ko, mana ko? Tengok, tengok, tengok. Masalah anak poin. Penuh dengan dosa ini jadi batal lagi. Mana motor? Itu dulu motorna Pak RT. Cepat ko, cepat ko. Puskesmas mo. Iya, puskesmas mo. Puskesmas mo. Mana, mana? Naik ko, hati-hati ko, hati-hati ko, hati-hati ko. Naik ko, naik ko, naik ko, naik ko. Iya, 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 iya. Cepat ko. Woi, cepat ko, Bunga. Cepat ko, maju ko, maju ko. Iya, iya, cepat ko. Mana kunci ini juga? Ndak kulihat ya. Salah ko mungkin. Kau yang bawa motor, kenapa, Bunga? Turun ko, Bunga. Cepat ko, cepat ko. Astaga. Cepat ko, cepat ko. Cepat ko, cepat ko. Cepat ko. Woi, mana semua? I Bunga dilupai, dilupai, Lebu. Mana motor ka? Dilupa, Lebu. Cepat, cepat. Mana ko? Sana ini Bunga. Itu dibilang jangan suka mengintip. Cepat ko, udah. Cepat ko, cepat ko, cepat ko. Maju ko. Maju ko. Oh, jo. Adedeh, pelan-pelan ko. Adedeh. Begini mi kalau panik orang. Itu Bunga, gara-gara mangga. Celaka mi matana. Itu dibilang. Iya. Tidak tong na panggil-panggil kalau mau pergi ambil mangga. Itu mi kalau orang tidak ajak-ajak. Dapat mi. Sakitnya kau belakangku ini kau, Lebu. Saya juga capek sekali ka. Bunga iya, gara-gara lem. Iya. Betul bisa na dapat lem. Ih, ini kapang manggana I Bunga? Oh, gara-gara ini mi ini mangga, iya. Iya. Woi. Apa? Makan i deh. Enaknya tuh kau. Manggana orang. Oh, biar mi, siapa tanggung jawab? Kau tanggung jawab? Iyo, kan sebagai imbalan ceritanya diantar ke puskesmas toh. Iyo, ayo mi. Iya. Ambil ka pisau sama piring. Bah. Cepat ko. Iyo, tunggu ma. Cepat ko, Lebu. Iya. Weh, manisna. Ini mi dibilang sengsara membawa nikmat. I Bunga sengsara, kita yang menikmati. Dalam kah? Habis mi. Habis apa? Lama, lama. Lama I Bunga di puskesmas kodong. Oh, biar mi deh. Tidak ada jemput ki. Biar tommi usaha. Kodong. Nanti ja papa runtangi pulang. Jadi, tidak ada warna tadi na bilang, di? Iya. Belum pa picco ki matana. Ya, sampai miki. Kodong. Tunggu dulu. Jatuh. Tunggu dulu. Begini mo, begini ya. Turun ko. Sampai miki. Turun ko, turun ko. Sampai miki ini, Bunga. Sampai miki kah? Iya. Ya, hati-hati ko, hati-hati ko, hati-hati ko. Awas ko. Kodong. Awas ko motor. Ih, kenapa kau? Situ. Situ. Mana, duduk moko situ. Apa na bilang dokter ka? Katanya dokter, kalau sampai di rumah, buka pelan-pelan. Iya. Oh, pelan-pelan? Iya. Sini ku buka. Buka, Peng. Pelan-pelan ko, pelan-pelan ko. Baca doa dulu deh. Iya. Belakang ini. Bismillah moko saja. Oh, bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Situ. Situ. Satu, dua, tiga. Mudah-mudahan melihat ko. Kau Lebu? Bukan, Jenggo. Nassami Lebu. Alhamdulillah. Kau Jenggo? Bah. Iya. Jenggo. Cocok mi. Melihat jako? Melihat jako? Melihat jako? Melihat jako? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hah? Mangganu? Mangga. Ih. Siapa makan manggaku? Dimakan i tadi. Waktunu. Tadi dari ku antar toh, jadi dimakan i. Siapa suruh ko makan i? Dia pa bertanggung jawab. Ndak boleh itu nah. Makan mangga tidak minta-minta. Iya tawwa. Kan anu ji ini ceritanya. Ndak bisa tawwa. Dibantu ko tadi antar ko toh. Kamu, kamu. Tangkis mi dulu. Ndak bawa ka uang, baru kau mi bilang tanggung jawab. Jadi kau yang bayar lagi. Boleh begitu. Iya. Semestinya itu, anu mi, ikhlaskan mi bede. Masih tong mi mangganu. Sudah moko lagi tidak melihat. Ikhlaskan lalo mi. Itu uangku. 10.000. Iya. 10.000. Itu mo. Lumayan buat ngopi lagi hari ini.